Kaw purint'anipxi, ukhamat arxat'añatak, a ver, provincianakan kunjamankaskis, kunam también sarant'asipkaraki, ukatakiwa, kullaka presidenta de Junta de Vecinos, municipio de Calacoto tuqit purt'anirak kullaka Venancia Vázquez, juparaki, jupar katuqt'añan. Hermana Venancia, kamisa, arumt'asiñan, aski jayp'ukipan, walik purt'anawaytax, hermana. Waliki, kullaka, kunjamasistix mä aski jayp'ukipan, ¿no? Taqitaki, ¿no? Nanaka jutasiptanchita directorio, hermana, del pueblo de Calacoto. Hermana, entonces estamos viniendo a visitarle. Hermanas, entonces, un saludo a todos los vecinos, vecinas de allá, a los hermanos también de las comunidades que, ¿no?, siempre están con la emisora, con nuestra radio San Gabriel, que se escucha, ¿no? Entonces, hermana, mi visita es para hacer, digamos, hacerles comunicado a las vecinas, vecinos, hermanas. Sí. Jawillt'añan, kunam también purt'anawaytan, khaysa provincia, municipio Calacoto, kunjamakaskis anchhit pachanakan, ¿awasir purxat'askiti janirakicha? Así es, hermana, ¿no? La lluvia un poco se ha quitado. Yo ya he venido 2 días, tal vez habrá caído, pero ya no ha caído, pues, hermana, está el sol fuerte. Hermanas, pero esperamos siempre, ¿no? Con la bendición, yo pienso que ya también va a caer nomás, porque ahorita está floreciendo nuestra... Ah, así es, hermana. Sí. Kunjaskisa, inachi achuqt'awinaka utjaspan, masüru provincia Pacajes purt'awaytanwa, municipio de Waldo Ballivián Tumarapi, walipuni ch'uqi panqart'askana, jallallt'añan hermanonakarusa, qarwampi, akax wakampi, uwijanakampi, uksa tuqin wali uywachapxixampi, ukatxa mawk'ita aksa tuqinxa, wañjtatakirakïn, ukaw llakisiñjama, wañjtatawa, alaxpach Awkisar mayt'asiñan wak'anakasaru, purxat'añapataki, uksa tuqin wakax umaw munasistänwa, wali uksa tuqinxa, ka umaxañamakisa, uka jakatatayañapatakistan ch'uqi jalaphinakarusa, ukat wali sumapini uksa tuqin uñt'asiraki siwar yapunaka, jupha yapunakasa, ch'uqñakipini, wali askipini ukaxa, llakisiñjama, ukat purt'araktan provincia Omasuyusa, Achacachi markana, Achacachi markana, ukhamarakiw ñapin, pero uma qarpampiw jupanaka wal panqart'ayapxi, ch'uqix ñapin llamayt'xapxarak. Khaysa Yungas tuqirus purt'awaytan, Yungas markan walipin awasir purxat'askarakïn, ukata, ukhamarakin kamachkarakïn. Ukhamay aka La Paz markasaxampi, Yungas markan wali purxat'aski, pero inachay uka awasirus kun aksar jutaspan saraktan, ukhamax provincia Pacajes tuqin arumt'añan kamachkarakiñan, pero wakisiw lup'ipxiñanakasa, kunjamas jichha mara yapunakasax yapucht'ataski, ch'uqix achuqt'apan. Sena, uksankirinaka sapxiw, marzo phaxsikamaw purxat'an sapxiwampi, inachay purxat'aspan sasin. Amt'arakiñan, jumanakas phuqt'apxam, hermana Venancia, akax sañäni, y jumanakan saräwinakamax utjapachawa, kunjamas mayt'asiñ yatipxaraktan, alaxpach Awkisar wak'anakasarusa purxat'añapatakisa. Así es, hermana, eso es cierto, ¿no? En otros lados también está cayendo fuerte, ¿no? Entonces siempre pidiendo, es el único, ¿no? Nuestro creador que no se va a olvidar, ¿no? Como usted dice, está, pues, en todo lado floreciendo, hermana, y esperamos que caiga porque así va a haber papita para todos también, hermana. Sí. Walik sañäni. Hermana Venancia, ¿kunam también purt'anawayta? Bueno, hermana, yo primeramente quiero pedir disculpa a los hermanos de allá, las vecinas, vecinos, hermanas, porque teníamos preparado para el 25 de este mes la piedra fundamental del cementerio. Entonces, yo quisiera rogarle a los hermanos que entiendan, ha habido un atraso, pero eso no quiere decir que no se va a realizar. Se va a realizar el 1 de febrero, y eso vengo a aclararles para que realmente también puedan comunicarse entre ellos, para que no estén viniendo, hermana. Ah, ya. Entonces, eso ya se ha acordado con las autoridades. Entonces, nosotros siempre queremos el desarrollo de nuestro pueblo, ¿no? Que ha sido muchos años postergado, y entonces ahora es lo que donde, digamos, queremos trabajar, hermana. Ya. Entonces, es lo que vengo a decir para el 1. Todos los vecinos, vecinas, hermanos también de las autoridades van a pasar invitación. Entonces, el 1 de febrero a las 9:30 también les vamos a estar esperando para que ya de una vez también pudiéramos hacer nuestro muro perimetral, hermana. Sí, eso sería. También yo quisiera pasar aquí a mi vicepresidenta. También algunas cuantas palabras, como el director. Hermana Qoya. Qoya Inti. Qoya, ¿kamisaki? Walik, hermana. Iwaki sutima Qoya Inti Ticona. Hermana Qoya, kunjamasa, jumax vicepresidenta de Junta de Vecinos, ¿kunjamat sarant'askarakta, aksa tuqin amtanakam phuqt'askarakta, hermana? Bueno, pues, hermana, ya estamos viniendo por segunda vez. La visita es, pues, para exhortarles, instarles a nuestras awichas, awichos, y recordarles que vengan este jueves 25 de enero para que vengan a cobrar su bonito. Desde las 8 de la mañana se va a estar cancelando en las instalaciones del municipio de Calacoto. Entonces, para eso, pues, pedirles que tomen previsiones a nuestros awichos, que no se olviden los nietos, los hijos, que les acompañen, pues, porque a veces con las inclemencias del tiempo, cualquier rato hace ventarrón o llueve, vengan acompañados siempre para cuidar su seguridad, su integridad de nuestras awichas. Entonces, eso es lo que queremos manifestarles y recordarles. ¿Los requisitos que deben traer las hermanas? Solamente el carnet de identidad. Nada más. Nada más. Fotocopia. Fotocopia y original. Posible. Y original también, ¿no? Después ya, puesto que están registrados ya ellos. Simplemente entonces, todos los abuelitos o también podrían venir algunos que cobran. Y los rentistas también. También. También los rentistas, ¿no? Entonces, no se olviden, pero sí acompañarles, pues, aquí instarles a los hijos, nietos, porque muchos ya están cansaditos y no pueden valerse por su cuenta propia. Entonces necesitamos siempre la ayuda de ellos. Entonces, eso es más que todo para nuestros ancianitos, nuestros abuelos, abuelitas. Y por lo demás, como mi presidenta ha mencionado, recalcarles que vengan, pues, estén presentes nuestras autoridades para el día jueves 1 de febrero, para poner la puesta de la piedra fundamental, porque sabemos muy bien que nuestra casa eterna es, pues, hay que estar buscando, cualquier momento uno no sabe, salimos de la casa y a veces no podemos llegar, solo Dios sabe, porque la muerte no discrimina a nadie, puede ser jóvenes, ancianos, hay que alistar y hay que ponerlo, pues, en buen estado, ¿no? Presentable la casa, ya que hoy por hoy está abandonado nuestra casa eterna. Entonces, lo que queremos es por lo menos darle esa importancia, hacer reconstruir o proyectarlo, pues, para un futuro, ¿no? Para que nuestros seres queridos, los que ya están descansando, estén, pues, en paz, felices ahí, y para los demás también prepararnos esa casa eterna, como bien todos sabemos, hermana. Entonces, invitarles a todos, sobre todo a nuestras autoridades, como a nuestro alcalde también, que él ya sabe, se ha comprometido también a realizar, a hacer la ejecución de nuestra obra. Sé que va a ser así y se va a cumplir en su gestión, como bien nos ha manifestado. Eso es cuanto podemos informarles. Y mandarles un saludo a todos nuestros hermanos comunarios de la provincia de Pacajes, de Calacoto, aledaños, Sora, y todos los aledaños, ¿no? De allá de Calacoto, que deben estar y nos van a escuchar en estos momentos, quizá más allá, más adelante, pero siempre mandarles un saludo muy cordial y afectuoso a todos ellos. Cuídense, hermanos, pedirles, porque este tiempo, las inclemencias del tiempo está bien cambiante, entonces lo que más se les pide es que se abriguen o que se lleven siempre el paragüitas allá en las comunidades, el nylon hay que llevarse y prevenirse de los rayos, no llevar celulares, no manejar esto de las ganchos, cosas que el rayo atraiga, es bien peligroso, sí, los fierros, celular más que todo también, hasta el cabellito, hay que recogerse el cabello porque también es un transmisor de energía, ¿no? Que cuidarlos a nuestros ancianos y a todos los comunarios de Calacoto y aledaños, eso más que todo, porque en estos tiempos es bien peligroso, ¿no? Bueno, qué linda recomendación, hermana Goya. Katuqt'asiñän uka arunaka, uka amtanaka, uka iwxanaka, istan jilanaka kullakanaka. Yaqhip pachanakaxa, ni kun hasta audífonos uchantasiwaytan, jay ukhamat t'ijsuwaytan, rayox purini, yas q'ixuntayastan. Ukat chijinak puriñanakas utjarakiw, ukat chhax kullaka qhanañcht'awayarakiw ukanakat amuyasiñän sasin. Yaqhip pachanakaxa, hasta pichikas jani suma chinthapitax utjktantixa, jan ukasti hastapini, hasta jatatpachay ukhamampi. Jay ukhamat sarnaqañ yatiraktan, ukat ukanakax janiw askïkit, apthapt'asiñän, ukat ukanakasti puede generar siw energía, ukat wali askiw, ukanaka katuqt'asiñän, yatxatt'awaytanampi. A ver, hermana, jupar katuqt'arakiñän, jupaxa, pachpa municipiotrakwa purt'ani, kullaka María Wallpa, secretaria de Hacienda, ukhamarakiw, kullaka María, kamisak arumt'asiñän, suma jayp'ukïpanay. Waliki, hermana. Waliki, hermana. Pä kuti akan purt'aniwayta, hermana. Aka municipio Calacoto uksat purt'aniwayta, hermana. Entonces, naya, hermana, invit'awayañ muntwa aka municipio Calacoto, provincia Pacajes uksat, nanaka akhama junta de vecinos, ¿no ve? Ukat naya taqpacha akhama vecinonaka, ukar invit'awayañ munta akhama qala fundamental sistan, ¿no ve? Cementeriotak nanaka lurt'aswa, mä qal ust'asiñän sasapsa amtawi utji, ¿no ve? Ukat naya invit'awayirista, taqpachan kullakanak, jilanak, mist'aniñäni, kawksa ukas khursa thiyanakat janiki naya uksat lluqch'akirakïtwa, ukat naya janiw tanto. Naya lluqch'at, señor, hermano, jani lluqch'akirakït, señor. Lluqch'at, ukat nani tanto uksa municipionak khaysa, Sora sapxiw, ukat khaysa, Aguas Ricas, uksanakatpach, ukat invit'awayirista, hermana, purt'anipxaspan, porque uka cementerio janchitaka hermana saskix, ¿no ve? Uka utasax wiñayan wiñayan utasaw. Ukat naya jupanakar aka hermanokar sawayirista, taqpachan wali, mayak sarnaqt'añäni. Jan uñch'ukisisa, jan tuqisisa, ukham naya sawayirista. Porque akhama uñch'ukistan mä tuqis, mayru ukham, akhamarakiw, ukhamarakiw. Ukhampix qhiparstan jay. Ukat akhama unionanstan, mä parlakipt'asiñän, sum manq't'asiñän, mä fresquito sum jat'asiñän, ukham na. Mä juntukis ukuru qamart'asnan sasana, ukham invit'awayirista, hermana. Khitinakas ukar purt'anipxani? Hermana, ukarux aka invit'ataw aka hermano alcalde, ukatxa, consejos, ukanakay ukat, jiliri mallkus, autoridades, ukatxa, kamsatasa aka hermanonakax. Vecinonaka sutantapxañapayna. Vecinonaka sutantapxpana, aksat La Pazat purt'apxpana, ukham residentenak, ukham purt'apxpan sasaw sawayirista, hermana. Yuspagar, hermana, katuqt'asimatak, chur, hermana. Sawayirista, hermana, jallallakïpan, hermana. Waliki, hermana María, walikpin purt'anawaytax sañäni, ukhamaxa, lluqch'a ukhamatapampi, por municipio de Calacoto tuqin, ukat chhaxsa tuqin, taqinis wakicht'asiñän, chiqas ukhamaynampi. Yaqhip pachanakani askïkaraki tuqisiñanaka sasa, ukat uka cementeriox wiñay, hasta uka tuqin ikiñänix, janipini kun mayampi sartanxañäni, jilata Martín, janicha? Ukat uka mä piedra fundamental uka wist'asirakin, ukaxa utjarakini muro perimetral uka lurt'asinixa. Jani ampliacionakitnampi. Ampliación. Ampliación, jisk'akixiw. Ah, ya, jithitat tata de ukhama. Ah, ya. Nanaka mä juntan sapxta ukham ampliaspan mä juk'amp sas ukat. Jilatanaka sapxara kullakanaka si ukham utjaskchixay mä jisk'a uraqis ukat ukar más bien ampliaspan sas. Jay ukhamarkirt'ataw, hermano, ukat naya, hermano, sawayirista ukham taqpachanisa. Mä unionak sarnaqt'asiñän, hermana. Jan uñch'ukisiñaw utjpanti, hermana. Ukhamaw, uk mayt'araktanampi. Jall ukhama, a ver, katuqt'añän mayni jilatar. Hermano, kamisak arumt'asiñän, jallallakïpan sutimampt'ayañäni. Hermana, buenas tardes, hermana. Jallalla, hermano. Mi nombre es Hugo Cusicanqui. Hugo. Cusicanqui. Cusicanqui. Waliki, hermano Hugo. Hombre de base también, ¿no? Ex junta del pueblo de Calacoto. Pues aquí saludarlos a todos los hermanos calacoteños, ¿no? A las comunidades, especialmente al pueblo contorno Calacoto. Y, bueno, pues yo pedirles a los hermanos que nos acompañen para el 1 de febrero a poner nuestra piedra fundamental que se ha luchado hace tal vez muchos años, la ampliación del cementerio. Nosotros queremos que nos apoyen los vecinos, más que todo aquí al miembro de la junta vecinal. Y entonces también comunicar a Sora, Copacati, Linoca, las autoridades, Marka Mallku, Marka, nuestros jiliris, nuestras mama t'allas, que vengan, que nos apoyen para tener esta ampliación de nuestro cementerio general que es Calacoto. También, ¿no? Pedirle siempre a nuestras autoridades, al alcalde, al honorable alcalde Abraham, a nuestro presidente del concejo, a su miembro, a todos, apoyemos estar en esta piedra fundamental que se ha peleado mucho. Y nosotros, yo siempre les voy a felicitar a este miembro de la junta que está peleando, lo está consiguiendo y lo va a lograr. Eso queremos, nada más. Hermano Hugo, ¿qué demandas, necesidades más tenemos en el mismo municipio fuera de la construcción o ampliación del cementerio que se va a hacer? Hermana, sí, nosotros siempre vamos a pedir el agua, lo más primordial. Ajá, agua potable tienen ya. Que fundamental tenemos, pero necesitamos la ejecución que se ha hecho hace muchos años. Queremos nosotros que se haga una cosa bien la represa. Estamos viviendo, digamos, escasez de agua. ¿Agua potable tienen? Tenemos, pero solamente no está bien purificado. Ah, ya. No lo tenemos así. Entonces, lo que necesitamos ahora es que nuestro honorable alcalde, pues, que nos ayude, pues, aquí en nuestro presidente Arce, que nosotros le hemos apoyado también, que nos apoye por nuestro municipio. Las necesidades, hay muchas necesidades que necesitamos dentro de nuestro municipio. El mejoramiento de nuestra querida plaza, porque es la tercera sección, municipio de Calacoto. Tenemos una iglesia que nos falta hacer refaccionar. Hay muchas cosas, nos faltan. Y siempre voy a pedir a nuestro presidente, mediante esta emisora Radio San Gabriel, que nos escuchen nuestras autoridades, desde la gobernación, que tenemos muchas necesidades, y donde nosotros vamos a apelar, vamos a ir a visitarles también a ellos. Eso tenemos las necesidades, más que todo. En el aspecto de los caminos, hermano. Y obviamente que el camino tenemos 7 kilómetros que se está por ejecución del asfalto, pero recién. Pero el camino entre Pando hasta Puente está, pues, un desastre. Se quiere desarmar nuestros carros. Y de Calacoto para allá está igual. Entonces está muy abandonado y siempre voy a pedir la gobernación que se recuerde de nuestro municipio. Pese que hemos presentado notas, pero no, nunca. Pero ahora se ha hecho un ¿Le corresponde a la gobernación o a la alcaldía? A la gobernación. Ah, hacer mantenimiento. Mantenimiento. Por lo menos la alcaldía, como es la tercera sección, tiene que dar por lo menos algo, ¿no? Pero la gobernación es donde más que todo tiene que ver los caminos. Claro. Está un desastre, totalmente olvidado. Camino de Corocoro La Paz, totalmente bombardeado. Es carretera, es eso, ¿no? Es asfalto, pero lleno de agujeros, da pena, la verdad, viajar. Está feo, feo el camino, hermano. Llakisiñjamaw, hermano gobernador, jistanampi, achikt'añän, hermanos asambleístas departamentales, mama asambleístanaka, tata asambleístanaka, ukatakiw chhijllt'astan. Inas tata gobernador walja irnaqäwinïchixañänampi, pero por algo tenemos nuestras autoridades asambleístas departamentales de cada sector. Provincia Pacajes, sañäni, provincia Los Andes, sector achaxanicha, jupanakax uñakipt'apxañanakapa. Arumt'ashi gobernador ukhaxa, ant sasa asambleístas jupanakax saraqt'apxañanakapa, aru amt'ayañäni, nanakax munat mä mantenimiento de carreteras, jilanakamp chikt'atpacha, autoridades originarias, alcaldempisa, jay ukakiw kuna unxtasiw ist'jani, pero yaqhip pachanakaxa asambleístas departamentales armasxapxakistuwa, kunapachatix hasta campañanakax utji ukaw ley hasta pini jalnaqapxix hasta botitayna, yaqhipiniw hasta yanapanipxäma, o sea, kunapachatix mantant'awapxix chhaqataw, kun jist'aqasiñchpun munxapxitampi, jall ukaw yaqhip pachax wali llakisiñjama Bolivia markasana, por culpa de nuestras autoridades departamentales y nacionales, sañäni municipales, concejalana, jupanakay ñamakis fiscalizadores como jupanakam t'epxañanakapaya, inachaya carros purispana, jupanakaru, uka mantenimientos ukanakax utjapinpan provincianakana, anchhit pachanakan jall pachanktanwa, jall pachanxa wali p'iyartawayix, ant jila juk'ampi p'iyarta, ñamakis kunapachatixa, laq'at jakïki ukhaxa, piwrapini p'iyartix. Nikamachañjamäkis, yaqhip pachaxa carretera fundamental, gobierno lo corresponde, departamental, ukatxa sañäni municipal, ukhax, ukarjamarakix jiwasas wayt'apxarakiñanakas, yaqhip pachax alcaldenakas ampar jaraqasiñ yatxapxakiwa, nankit, aka gobernación nankiw, sasinaka, maynax ukankiw, ukankiw ampar tinkusipxi, jistanti jupanakaki tinkusxapxi, kunakanaskïkiti, pero wakisiw jiwasanakan yatxat'apxañanakasa, khitiru uka carreterax corresponde, ukarjam mayt'arakiña, pero janipin armasiñänit carreteras tuqinakat, pero aksa tuqitxa vías ukanak payllapxaraktayxanicha, aka peajes ukanakax janich payllatakaraki. Se paga, hermana, se paga el peaje de ABC, está, pues, cierta parte lo mantiene el camino ABC, y luego la gobernación se hace cargo. Entonces está por el lado de la gobernación, está Gobernacionar corresponde uka thakixa, gobernación lurayañapa, uka qullqixa ñaxa vía asistente akaxa trancas tuqinakat payllata utjiwampi, akax Viacha khurïn utjaptam jumanakax mä trancanpi, ukarux payllap japintay. Uka qullqixa, uka mantenimiento lurañataki. Uka chiku qullqixa kawkharus sarpach, uka wali jiskt'asiñjamarakïmpi. Ukataw jiwasatjam jilanaka kullakanaka, aksa tuqit jiwasanakaxa chikt'añan ukhamax carreteras, mantenimiento utjapinpan, jallupachankasina, janiwa askïkit ukhamaki uñch'ukipxañanakas, autoridades originarias jiwaqhipax ikiskaraktan, ay, ukhamat. Son, pareciera que somos cómplices por, a nuestras autoridades nacionales. Tan, hermana Venancia, kunampis tuk jat'awaystan, tuk jat'ayañatak, hermana. Está bien, hermana, para terminar, es cierto, pues, lo que usted dice, ¿no? Y también nuestras autoridades, yo creo que este año vamos a trabajar, ¿no? Tanto con nuestro alcalde, también vamos a ir a visitar al gobernador, si es posible también al gobierno nacional. Porque como dice, guagua que no llora, no mama, ¿no? Exacto. También no va a caer. Aquí necesitan, iré, ¿no ve? Entonces, hermana, nosotros tenemos programado ya ahora para ir, digamos, nuestras necesidades, porque al menos Calacoto, como usted preguntaba, nosotros no tenemos, digamos, alcantarillada, hay muchas necesidades, ¿no? Entonces, yo pienso que... Y esas alcantarillas le corresponde al alcalde, hermano. Así es. Automáticamente le corresponde a él. Así es, eso es lo que también anterior hemos hablado. Entonces, como le decía, hermana, nos vamos a poner ya a también trabajar lo que corresponde al alcalde, a la alcaldía, ¿no? Y lo que corresponde gobernación también o a nuestro gobierno central. Por eso es que, hermana, en esta hora yo les digo a todos, hermanos, tenemos que estar unidos. No se hagan sorprender, hermanos. Yo solo eso les voy a decir. Yo no quiero hablar nada mal porque no está bien, nos escuchan todos y eso no está bien hacerse saber. Solo yo les digo, estaremos unidos por el bien del pueblo, no de mi persona ni de la otra persona, sino queremos, hermanos, el desarrollo del pueblo, y por eso es que, hermanos, el primero estaremos, luego también viene otro proyecto, y Dios quiera que el alcantarillado se pueda hacer, hermanos. Solo eso les puedo decir, entonces les esperamos el primero, hermana, y muchas gracias por escucharnos, hermana. Walik